Ahe mɔɔ ahe, ka mɔɔ wɔ, mɔɔ iwia ne rado a na kɛ alejule rado la, mebiza wɔ ahye. Okay, mera ɛke zɛ, ɛleka bie mɔɔ yɛ mediema Nzema mra wɔ ɛke zɛ, na mera azule ɛkɛ ne kule ne. Kɛmɔ yɛlɛfight against galamsey, yemɔ a yɛlɛko against galamsey la, mera la, menli sua ne azo mgbavolɛ dɔɔnwo ɛde. Ɔfa ne, bɛ azule ne mɔɔ yɛde. Ɛhye ati mebabiza bɛ, kpanyia kɛ nwiɔ anzɛɛ nsa bie ne bɛaha debie mɔɔ, kɛzi mɔɔ nzule ne ɛdwu, ɛke zɛ anaa kɛ daba ne bɛ azule ne zɛ yɛɛ ɔde anaa kɛ tɛ zɛ yɛɛ anaa ɔde a. Nwiɔ kpanyia, kɔ deɛ. Kɔ kyɛlɛ bɛ azule ne kɛ bɛ nwo anaa ɔle kɛ. Tɛtɛ ɔne zɛ. Na debɛ ɔnyɛle. Nzule ti yɛ zɛ a. Bɔ ɔyɛ, me mɔɔ se bɛtu galamsey wɔ Ghana ha ne. Yɛ azule ne anye, azule ne ɔde ba ɔne zɛ. Ɛhye ati azule ɛkɛ ne, ɔ nee azule ɛkɛ ne gyɛ ne kponu o. Ɔle ɛbia ne. Ɛhye ati azule ne, ɔba Tanoɛ. Tanoɛ la fra bɔ mma. Tanoɛ la fra bɔ mma. Yes. Yɛ azule ɛkɛ ne gyɛ kɔ lake. Ɛhye ati azule ɛkɛ ne ka Tanoɛ ne aba a. Okay, ɛhye ati Tanoɛ ne, eza ɔcontinue ɔba azule ɛke ne anu. Na melɛbiza bɛ edwɛkɛ bie kɛ bɛse daba ne mɔɔ bɛwɔ ɛke, ɛmaa le kɛ bɛkɔ bɛkakye fɛlɛ wɔ azule ne anu. Na ɛnɛ, still bɛkɔ.